Sé oise ragama ngoluk silok yíkpénam péréde. Kumpa sadung takam ngok Patria YouTube channel sok video kaluné apíng ragamam, ragama noluk kéralopé gasum din kíkabong ngok yakan méngmosém léngkan sukunamé silo gasum din muro lendungkung. Silo dungo sé Ané ké kon ké sapori so monora yígladung, pet yígdung, ngoluk ké longku pak ké yígladung, anda gomsin mane video bonai gumang mane bonai map duna. Kapila. Kosto émundo tania video bonai luisin ma orokké silo last yíktér so video bonai dung. O, apíngé kalík potok. Sé orokké ako nam jeru ya bong. Mane gísu mam sugela lak dung map gela letak bor ké tractor dé. Ilo inu yalla dung. Oké supai né. Lak yan moya bong ako kulat ge kula yan moya orokké orok katpak danya bong na. Orokké ngok sé yakan serang gage la putanya bu sém kang aksul duma video sém nap ngelai tok. Ngok channel sém subscribe maram subscribe to orokké. Apíngé video sém kalík polai. Hey guys, supak ngolu pet puja dém ipoye time jesin bojéko íkabong. Orokké oire hoise péré doíng, dopénam dém tulupé lagima abong, dola dola, dobosunam dém darap do panbik surakung. Guys, arík sém donet kabunga, orokké sé kanam sé hoise nabunga. Orokké, tractor samna letakbong supak ngolu alaiya, ngolu alai akopak gerdung, dodung alai ngé. Sé orokké hoise supak turodém upak am gela, aígong ku dubong sém, rerop ko saroni ko kiréng gela, orokké sar dé yumulo, to purak, opo kokki orokké rengok renan saré rebak dung. Sar dé yuma émulo, sémpé dagra dupo parak mo sar dém tokalang kula orokké supak sé yumari kabong. Ké tolénam na, supak bosta do borai nam dé ngokké daitong abong. Hey guys, katok sé mikké sanggarung, bali so sé boiler déna, bina bostang kélire. To it bali sok nengku kolo mutpé mikké sanggarung tani ru sé.